Cidap e Wunpong amyo zowi bansho bang, ngui ngon wangza nyi koshanga. 2022, April 20 ni, Laiza TV mai Zaiwa dang e ludang bele, ngo Lepai Zo San mai shityo e lobra ngut le. Akui shityo e lora wa ludang begi, Wunpong Zaiwa Laili Laika e Tungking Pung Kinjo Komiti mai, Nongmi Rap ma, mit no pong kut e ludang, Mienge kumshan dap be, wa awe ayam shut, lak nak mo bekhang kat e ludang, Mienge kumshan dap be mai, kiung tok mung biu wi le, sok jep nye ludang bele wo kyo yura ngut le. Wunpong Zaiwa Laili Laika e Tungking Pung Kinjo Komiti mai, Nongmi Rap ma, April 19 ni, 11 king mai, mintang 3 king je sho, Nongmi Rap ma, mit no hui zup pong kut e kyo, Wa Za Wa rung up Sara Mui Ho Ong Wang shityo lo mai wo se yura. Shi hui zup pong ma, Nongmi Rap, Wunpong Zaiwa Laili Laika e Tungking Pung rung kut ra matu, maomi jawo, eka 2 lum jan le, suwun Mui Phu Mi, Zingtung Lu e Yang Zop, Mui Phu Nong Lat, Mui Phu La Doi ma wi dong, maomi alu bi e ra jung za, sakse laika e raha bi ap lum be ngut mu, Wa Za Wa rung mai le, Nongmi Rap e gung lik dong, laika e shakrao bi be kyo wo se yura. Idam mra, Nongmi Rap mit no hui zup pong ma, Wa Za Wa komiti nyit yu je mu, shui pong e kyo e, Nongmi Rap Zaiwa amyo zowi, 35 yu le je ba wang lom e kyo wo se yura. Wunpong Mindan Shang Lo Ge Dap, KIA masat 9 dap mo, masat 44 dap zung, Sa Mo ge yin mai ma, dap zung nye, Mienge kumshan dap, Kamaya 383, 384 dap begi, wa awe ayam shut, lak nak mo bik lam ni zo ngut e kyo wo se yura. April 18 ni, min 9 king 15 minit ko ma le, Mienge kumshan dap be, wa awe ayam shut, lak nak mo bik lam e ngut le. Shi Mienge kumshan dap begi, lai lo be zan wut, 2021 zan, tum lo kiam shut, yang mo ge dap le, KIA ge pung be e tim buk kesat e tang mai, wa awe ayam e, KIA ge pung ni jo e, Mro Bum kiam shut, ni min aho, lak nak mo agon bik lam nye kyo wo se yura. Mienge kumshan dap be, akui le se, aking aho, lak nak mo bik lam e, anum kut e yan mai, wa biu wi jang, zang lo ra le, kyu zang nye kyo wo se yura. Hau Mienge kumshan dap be, wang hi dong, min aking, lai e lai lo, modo sange bele, mi um e, chang bik e kyo, kut nye yan mai, mintang 6 king mai, wa kau tok yong wun e kyo, modo sange lai e kyo be, ajo e myong ngut e kyo, wa biu wi mai wo se yura. Mienge kumshan dap be mai, kik jat mu, mung biu wi ji e, kiung tok modo sange bele, wum kat sok jep nye yan mai, kiung tok mung biu wi, wi khe nye kyo wo se yura. Mijina wa mo, Loi Kau, Kashang Yang lai, mai 21 chom pong kik bok hui e tang, hi le tok, kiung tok mung biu wi le, je wum kat sok jep nye kyo wo se yura. Lai lo be March 19 ni, KIA ge pung be, hau mai 21 kik le, tim bik e tang, Mienge kumshan dap mai, ge wum jat mu, hi le tok jep nye kyo, wa biu ra yu tai e ngut le. Mienge kumshan dap mai, April lo chan mai, Tung Biu Mao Tung jo wo kang ma, ge wum jat e kyo, ge so so wun e kyo, ge chung ze jat e kyo, kut nye ngut mu, Putau-U wa ra am be ma gi, wa kau ma, dap zung nye yan mai, wa biu wi, majan wum kat tut lo ra le, kyu zang nye kyo e, wam bo mu zo sai zo e ma le, kyu zang mu za, sai zo nyi cha e kyo wo se yura. Laiza TV mai, Zaiwa dang e ludang bele, batok sum nyi e, batok kyu nyi min, Jingpok dang e ludang ban shityo tang, shityo bi nyi zo ngut le. Laiza TV le, wum o bi nye, cidap e Wunpong amyo zowi bansho bang, ngui ngon wangza nyi koshanga o.